अपन सुजालपुर तरफ जई रिया, तो अपन खर्चो क्यों करा? वहाँ जितेन है नी? हाँ यार, उकसे ज करवा वहाँ। लगाऊं फोन उके। अरे जितेन भाई, ठंड कितनी बढ़ गई यार, जे में अपन ने दोई ने आज स्वेटर भी नी पेरी। अरे हाँ यार, अरे यो फोन के को आ गयो यार? अरे गोपाल दा को फोन। हाँ गोपाल दा। हाँ जितेन, कई हाल चाल है? बस बढ़िया गोपाल दा। अरे हमारो वही सुजालपुर तरफ आना को है पूरी टीम को। अच्छा अच्छा, तो आओ नी। तो वो कई है कि हम आवांगा, थार से मिलांगा। तो वहाँ थारा हमारी व्यवस्था करनी है खाना पीना की, अच्छा दाल बाफला, लड्डू, चावल, सलाद, कढ़ी, है नी? हाँ। हाँ यार, जरा अच्छी मेहमानी कर दीजे हमारी। हाँ हाँ हाँ, ठीक ठीक। हाँ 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 हाँ, चल ठीक ठीक, हाओ हाओ। सुन तो, गोपाल दा राजू सेठ की पूरी टीम आ री है। हाँ हाँ, तो आन दो नी, अच्छी बात है, बढ़िया वीडियो बनाएगा खूब। अरे कई वीडियो बनाएगा, उनने जो की वा पूरी बात तो सुन ले रे। उनने की दाल, बाफलिया, कढ़ी, सलाद, उनकी पूरी खाबा की व्यवस्था करनी पड़ेगी रे। अरे बाप रे, फिर अब कई करांगा जितेन भाई? अरे इतनी व्यवस्था की साबन नी आ भैया अपना से, अपन तो दाल बाटी खड़ा दांगा बस। अरे तो जितेन भाई, दाल बाटी का सामान की भी तो व्यवस्था करनी पड़ेगी, ओको कई करांगा? ओको अपन असो करांगा कि आटो मैं म्हारा घर से ले आऊंगा, तू था घर से घी ले आएगो कई? अरे जितेन भाई, घी नी करे म्हारा घरे, तम को तो बहुत तो मैं मीठो तेल लेम्मा, अन मसालो लेम्मा। अच्छा, तो तेल और मसालो तू ले आएगो, फिर अपने दाल की और घी की और कंडा की व्यवस्था करनी पड़ेगी। पर जितेन भाई, म्हारे एक बात समझ में नी आ री, अपन गांव में से कंडा की, घी की और दाल की व्यवस्था कहाँ से करांगा? दाल की व्यवस्था अपना गांव में गोकुल दा है नी, उनके दाल हो है, वहां से अपन दाल ले लांगा। और घी, घी उना अरविंद का घर होएगो, उसे पूछ लांगा अपन। पर जितेन भाई, वी तो कुआ पे रहे यार, उनका कुआ पे जानो पड़ेगो। और कंडा की व्यवस्था कहाँ से करांगा? कंडा को भी कई ना कई करांगा अपन। चल। अभी मजा आएगा ना भिड़ू। अरे जितेन भाई, रुको रुको, गोपाल दा राजू सेठ के आज आनो थो यार। क्यों रे? अरे उनंग देखो। अरे यो तो मेहरबान दा का कार्यक्रम है यार। अरे इनंग आओ तम, अगर राजू सेठ गोपाल दा आज आ जाता नी, तो अपना घर को यो कार्यक्रम बता के उनके यहीं जिमा देता, अन अपनो पूरो खर्चो बच जातो। सही के रियो रे तू, अगर वी आज आता नी, तो अपनो सारो खर्चो बच जातो, पर कई करो, वी कल आ रिया, चल करांगा व्यवस्था। सुन रे। हाँ। यो है गोकल भैया को घर। हाँ। इनके दाल बहुत पैदा होए। हाँ। म्हारे तो असो लगे अपनी दाल को काम इनका कन से हो जाएगो। हाँ यार, दे देगा अपने ही तो। हाँ, चल, चल। अरे गोकुल भैया। हाँ। थोड़ा क आजो यार। हाँ भैया। यार, मैंने गांव में सुनी थी कि तुम्हारे दाल खूब पैदा होए यार, म्हारे एक आध किलो दाल दे दो यार। मिल जाएगी यार भैया, पर 150 रुपये किलो देंगा यार हम। 150 रुपये किलो? अरे जितेन भाई, ये तो बहुत महंगी लगा रिया दाल। अरे हाँ यार, तम तो बहुत महंगी लगा रिया यार, मंडी में तो 100-120 रुपये किलो चल री दाल, थोड़ा हिसाब से लगा लो यार। ठीक है भैया, तुम्हारे लिए 120 रुपये किलो लगा दूंगा, लाऊं मैं 1 किलो दाल। हाँ। अजय। हाँ। दाल की व्यवस्था तो हो गई। हाँ। लो भैया। ठीक है। लो, ये तुम्हारा 120 रुपया। हाँ, ठीक है। दाल की व्यवस्था तो हो गई अजय। हाँ। बस अब उना अरविंद कन से घी की व्यवस्था और कर लां। हाँ, चलो, चलो। ओकी मम्मी करे है घी। अरे, अरविंद तो वो बैठो, कना कहाँ जाने की तैयारी कर रियो है तो? अरे अरविंद, कहाँ जा रियो? अरे जितेन भाई, मैं तो सीहोर तक जा रियो यार, म्हारे कॉलेज को काम है, पर तम कसा आया? अरे थारा घरे घी करे है नी, एक आध किलो घी चाह रियो थो यार। एक आध किलो घी? अरे जितेन भाई, तुम्हारे काय में चाहो एक आध किलो घी? काय में चाहगो? रुक बताया थारे। यार अजय, अगर अपन ने एके बता दियो कि। हाँ। राजू सेठ गोपाल दा आ रिया है और उनका लिए अपन पार्टी कर रिया है। हाँ। तो यो वहाँ आ जागो और अपने वहाँ नी फालतू की भीड़ नी करनी है, एका लिए अपने कई ना कई बहानो बनानो पड़ेगो। हाँ। रुको, मैं करूँ। अरे अरविंद, वो बात असी है कि भैया ने म्हारे डॉक्टर के बतायो थो, तो डॉक्टर ने म्हारे बहुत कमजोरी बताई यार। तो डॉक्टर ने असी की काजू बादाम को हलवो खड़ाओ इनके, तो हलवा के लिए हमें घी चाह रियो थो यार। अब ठंड ठंड में खा लूँ मैं हलवो। अच्छा, तो ऐसी बात हैगी। पर सुनो, तुम्हारे देसी घी को भाव मालम है? 1500 रुपया को आएगो 1 किलो। 1500 रुपये किलो? यार अजय, अपन तो सोच रहा था कि नया साल पे पार्टी कर लांगा, वा पार्टी तो अब कैंसिल ही कर दो। राजू सेठ गोपाल दा की पार्टी कर दो बस अब। यार भैया, तम तो बहुत ज्यादा भाव लगा रिया यार, थोड़ा कम कर लो यार। कम कर दो? अरे तो तम असो करो नी, बाजार में से ले लो डालडा घी, 500-600 रुपये किलो मिल जाएगो। अरे तो कई देसी घी डालडा घी में हम अंतर नी जाना कई, हम थारा गांव का ही है यार, 1200 लगा ले यार। अच्छा, तो तम म्हारा गांव का हैगा, पर तम गांव में कोई से कीजो मती कि मैंने तमारे 1200 रुपये किलो में घी दियो है। टिंगन लाया है? हाओ, टिंगन भी मैं दूं तमारे, पर तम कल याद से म्हारे टिंगन ला के दीजो। चलो, बढ़िया रियो, घी को टेंशन भी खत्म होयो। हाँ। यो लो, पूरो 1 किलो हैगो। यो पकड़ तो रे। ये लो तमारा 200 रुपया और ये 1000 रुपया। जाए हम। सुन रे, यो महंगा मोल को सामान है, एके अपन घर रखी आए, फिर अपने कंडा की व्यवस्था करनी है बस। हाँ। सुन रे, इना अरुण कने कंडा मिल जाएगा। और मैं बताऊं, उसे ऐसी नी कहनी है कि ये कंडा हमें पार्टी का लिए चाहिए, नी तो एके मालम पड़ गई नी तो ये वहां जाएगो और दो तीन जना को एकल्लो खा जाएगो आपसे मौत। अरे नी यार जितेन भाई, चलो चलो, ऐसे नी कांगा अपन ऐसी। अरे अरुण, 10 एक कंडा चाह रिया यार। 10 एक कंडा चाह रिया? तो कंडा काय में चाह रिया? अरे थारे उसे कई मतलब यार, तू तो कंडा दे ने था पैसा ले। अरे जितेन भैया, तम कई पार्टी आल्टी कर रहा कई? तम अगर पार्टी करता हो तो एक आध कंडा हमारी ओर से ले जाओ और तम हमारे बुला लीजो। अरे अपना मंडी का बंटी सेठ है कि नी, उनने की थी कि तमा गांव में 10-5 कंडा मिल जाए तो ले जाओ यार। अच्छा, फिर तो कंडा नी है यार। अरे तो दादा, इतनी देर से क्यों खोटी कर रियो यार? चल रे, वहाँ जगदीश दा घर से ले लांगा। गिनती का मा कन 8-10 तो कंडा है, अगर मैं इनके दे देतो तो नया साल पार्टी कई करतो मैं? अरे बाबूलाल दा, थोड़ा क इनंग आ जाओ यार। 8-10 कंडा मिल जाएगा क्या तमा कने? कंडा तो नहीं है यार, गैस पे रोटी बना रिया हम तो। ठीक है बाबूलाल दा। देख तो सही, कितना झूठ बोले लोगोन। बाबू दा को पूरो घर भरियो कंडा से, पर लोगोन देनो नी चाहे। चल दूसरी जगह मांगांगा। देख तो सही, लोगोन कंडा से हाथ भी नी लगान दे, हाँ? जाने के कंडो सुन्नो होएगो। चल दूसरी जगह देखांगा। अरे महेश बा का कने गंढोर माल है, इनका कने कंडा होएगा। क्यों बा, कंडा है कई? कंडा है नी बेटा। तो बा, 10 कंडा चाह रिया यार, दे दो नी। यार बेटा, कंडा तो है, पर उना घर में तालो लग्यो और वो चाबी ले गई थारी माँ, सीहोर गई मांडे। अरे ठीक है बा, इना मांडा के भी अभी आनो थो यार अजय। सुन रे अजय, पार्टी की व्यवस्था करते करते अपने सांझ हो गई है, पर कंडा की व्यवस्था अभी तक नी हुई यार। और म्हारे तो असो लगे, अपने पिछला साल जैसो कांड करनो ही पड़ेगो। मतलब जितेन भाई, पिछला साल जैसो कांड करनो पड़ेगो, केणो कई चाह रिया तम? अरे मैं केनो यो चाह रियो कि अपने ईमानदारी से कंडा मांगते मांगते आज दन भर हो गयो, पर लोगोन कोई कंडा देनो ही नी चाह रिया यार। अब अपने है नी कंडा की चोरी करनी पड़ेगी। अरे जितेन भाई, कई तम मरवाओगा कई? कंडा की चोरी करना में अपन पकड़ा गया तो किना कित्ता तो अपना में पड़ेगा। अन गांव में सबके मालम पड़ जाएगी वा बगल। अन राजू सेठ गोपाल दा के मालम पड़ जाएगी तो उनका सामने कई इज्जत रहेगी अपनी? अरे तो असे भी अपनी कां की इज्जत रहेगी? अगर कंडा नी मिल्या तो सुबह तो आई रिया, अभी बाटी काय पे सेकांगा? अरे यार, हे पकड़ा। अरे तू घबरा मत, बगल में जितमल दा का दो बिट्ठा है, उमें से कंडा हेड़ के इनंग के इनंग भग लांगा। चल। Oh no! ये देख, जितमल बा का दो बिट्ठा है और ये जमीन का कंडा, इनमें से 8-10 कंडा हेड़ के अने इनंग से भाग लांगा। ले, कोई नी आए नी, जब तक अपन कंडा जमा लां यार। क्यों रे, कई कर रहे हो? क्यों रे, मैं नया साल की पार्टी का लाने ये कंडा भेला कर रियो और तम कंडा चोरी करने आया? तमारी की तो रे। अरे नी, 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 नी। दोस्तों, अगला शनिवार का दिन एको पार्ट 2 देखनो मत भूल जाओ। उना पार्ट में तमें सूझ पड़ेगी कि गोपाल दा राजू सेठ की पार्टी हुई कि हमारा दो एक हाथ पग टूट्या। क्यों रे, कई बकबक कर रियो? म्हारे गाली बक रियो? अरे, थारी की तो रे।